Kasih makan sih jadi diginiin tuh. Kita pengaruh, jadi kasih makan langsung kerja. Sama halnya dengan ini, sudah makan mencuci. Ini ndak ada macam anu, tempat begini. Nggak ada. Lagi coba itu, coba itu, kenapa na kotor ini? Nggak ada. Itu mau. Iya. Kalau itu parkirin juga. Apa yang jadi? Itu dari sini, kotor ini. Oke. Hah? Sini lagi. Sudah, sudah, sudah. Jadi kalau be oli di mana? Kutunggu mi, sebentar pi. Santai, buka apa? Apa buka? Apa? Mau juga sini, so? Itu sini. Ngaji di sana. Tajam. Jangan. Bermalam mungkin. Jauhna di Antang. Sibuk, Ustaz. Mau ko bermalam? Saya deh. Bermalam. Kau nak aja kau. Kau mau kau pakai motor, kau bermalam sama saya nah. Saya bermalam. Mau kau bermalam, Nas? Nggak jadi, Kak, saya deh, nama aja deh. Kita begini. Bukan begini. Ini kan.